Cartilla de Lengua Mapuche para Principiantes de los Misioneros de la Misión Ñorquín. Décimo video. En este video encontrarás algunas frases en mapudungun, con explicaciones al final, cuando sea necesario. Algunas frases del texto original están corregidas. Primer tema, conversando. ¿Kimimi kiñe dungu? Kimlan kiñe dungu no rume. ¿Sabes una cosa? No sé ninguna cosa. ¿Kimimi kiñe dungu? Kimlan kiñe dungu no rume. Iñche ramtuan, eymi llowdunguaymi. Yo preguntaré, tú responderás. Iñche ramtuan, eymi llowdunguaymi. ¿Kim mapudunguymi? Kim mapudungulan. ¿Sabes hablar mapuche? No sé hablar mapuche. ¿Kim mapudunguymi? Kim mapudungulan. ¿Chumngelu nütramlaymi kiñe epew? ¿Por qué no contás un relato? ¿Chumngelu nütramlaymi kiñe epew? Wüle pemeaeyu, peñi, pewkallal. Mañana iré a verte, hermano. Nos vemos. Wüle pemeaeyu, peñi, pewkallal. Aclaraciones. Dungu sería un asunto, una cosa. Kiñe no rume significa ni uno o ni uno siquiera. Ni una cosa o ni una cosa siquiera se forma poniendo la palabra dungu en la posición que vemos. Por ejemplo, si quisiera decir ni una casa o ni siquiera una casa, se diría kiñe ruka no rume. Mapudungun no solo es un nombre del idioma mapuche, también es el verbo hablar en mapuche. Kim mapudungun, saber hablar mapuche, se compone del verbo kim, saber, junto con el verbo mapudungun, hablar en mapuche. Hasta aquí este video, con el que terminamos el tema conversando. En el próximo video seguiremos con otro tema, el tiempo. Ayüfilmi tüfachi video, elufinge tami like. Chillkantukuwünge tañi canal mew kay. Pewkallal.